Tini bo chini bru broi keha Mizoram ni ro wo, Khulisora Jamalpur wo mosoma bai la ye tuibi yag jami phil ye. Bung no dugu kosto khe betha khe yag ye, thana wo bung khaih yag ye, thana thanng ye, thana ni ching chung no phone sa yag ye, chung tini bung no thana ni ching thanng la ou. Thana ni ching yo chung no somja ye, mma-mpha souhphai ya ksung ha, ro chung no jati bungso se are hing ye dosto ri ye, lekha khe ye bung no timi, bo khe Mizoram tongnai, bung chung kuno din nuhlai pho nuhlai ya, si pho snilai ya. Are pho bini khupo khna ye chung ruhphreh ye, je ja nangmo bini khe je phung thou, are hing ye, chung rtuh ye, tini lakhouh ye timi, tma nini mmung kma kha? Bancherung Reang, mpha mung le? Lomthanga, hing khe nung tongmo para khe? Na Lemloi ne, Longklai district, Mizoram. Hing khe ta nung bro bosi bsuh kaphai la tongphaimo? Bosi noi ne? Ah, hing khe ta nung ro la ye phai phuh wo nsai bai jat jat khe nung no dugu kosto khe yag ou hing nung chung no skang pho no sa ou, hing khe, kaugboi no ong khna le. Hing khe ta ro chung bung no lakhouh ye ti ha, hing khe nung ta nouh wo de thanng mchu, hing khe uchih nsai no de la tong mchu? Nouh wo thanng mchu ne. Ta nung no le brekhe ye ta onsai bai le phil ye ti yag m de klái, kma nini saohkuthe la phai m de? Phil ye ti bi yag m hi klái m ha. Phil ye ti bi yag m bo khe no ro suhphai thanngmai m. Phil ye skri skroih khe yare khe la khe yag m nong ha. Akhe ta njora wo pho, jephuh pho skri skroih khe yare nouh wo pho, hing yag m se ha, ha ma baihkhouh ya, bru baithang bai pho ma, khulasa khe ma tong ya khe khe khe. Hing khe, ta, nung abo ar khe le khe yagphi ha, hing khe, ta mma-mpha, takhu bkhu, tre chini bru jati bungso broi rao no phung thou, tla rao no phung thou hingmo le brekhe kau kchaih mchu. Nung dei na tre tre le uaingsa rao bai bikhe, ang bikhe being no pho ta phi yag nang thou hing ye, ang khe ma hing na. Tre, ang dei khe being jati bai ta phi lak thou. Ang dei khe kosto ong ye ma tong nang na, are hing ye. Hing khe ta mma-mpha rao souhphai khe bung no, chung hoih nai, taoh wo aini yak wo no somja ye bung no tuibi ha, aini mmung khe, Pobindro Reang hing yag ou, Kalakhal, Assam Cachar, Dolai constituency wo ni se, chung bung no tini thanngla sa ye, tini bosi, 2020, September, nougkha sa snima 7 tarik tini yo. Bung no, duita wo chung tuikhouh ti ou, thana ni taoh wo aro aini nouh wo no, bo khe bini bsayouh. Nung no mosoma mmung pha ya ongmo kma ja hing kha? Sonia ne? Nini mpha mmung khe? Abo mosoma mpha khari yagmo? Maja? Mokoi. Bini mmung khe Sonia, mpha ni mmung khe Mokoi, abo dei khe ye brao mmung bsaoh bo broi no lo slái khaoh ye, boro toing yag mi hoi ye, bung no asta kosto khe ye, abo ye bung no, taoh bung bo thu tongmo chini pen, rnai rao, kutai rao bung no thuri ye toing mi se, bung no aro toing yagmo, bo se, bo bini sari, chih kchah khe are hing si ya, bo bai se bung ma tong ou, nainang pho ham ya, abo dei khe bo kaha chouh bai se bung maha pho kroi, abo dei khe bung hongkhloh ye thumo pho bo no ong ha, kaimo pho bo no ong ha khe ye, bini obosta abor khe toing yag ou, abo ye chung thanng ye tuikhouh ye ti ha, abo ye bini mma-mpha no pho joto, bo video nuhnai rao sa uaingsouh ye, tre jati bungso, chini takhu bkhu, chini bru baithang ongmo dei bung no help khe nai. Bini mma-mpha no pho nangkhruh ye bung no lapheh nai man khe ye joto, ang kau ma kchaih mi se, abo ye, chini jati, joto bru, jati rao no pho ang kau kthai ya kchaih mchu phimo le, bo janja ni bsa btui hanao phaiyong rao, tongmo chámo lasing chaih ye ang kau kchaih mchu ou, beini jati rao bai philak ye bo dei khe ye gbangma, kosto khe pai ya, ada le mthoipai khe pho no si ya, ada le taingpai khe pho no si ya khe ongpai ye tong ou, abo ye joto jani bsa btui hanao phaiyong no, ang kau kchaih mchumo le, tre bung bo broima dei khe ye, bipod ong wanou, are hing ye joto. Bo video nuhsing khe janja ni pa WhatsApp rao wo share lai di. Abo dei khe chung buzailai na chini jati yo. Bung no keha chung lakhouh ni mang se mosoma rao taoh wo ang no betha gingsa ye tong ou. Bodei khe ye brao lakhouh ye tnangmo brao isa khe mai ya khe chung simon jora wo chung thanng ye abo no suthuh ye je thing dorbar khe ye bung no tuikhouh ye tin baoh ye chini sahka taoh mosoma betha khe gingsa ye tong ou. Are pho chung je chini prai tong sa le jati wo boitali phung tongthou, sihkhau phung thou, gunda phung thou, je phung thou are pho sa jati se hingmo ma wo khaphang no tui ye chung bung no the pho haya pho no sa ya, kau kaham sa ye chung je thing pho thana bina pho abo dei khe chung sakhruh ye tuikhouh ye no ti ha. Abo ye takhu rao bo video sa ang recording ma khe mi se bini porichoi ri ya naima panda wo khe ye joto nailai nai na hing khe sari hamlai di. Khakchang ha.